Angu mbuhanggu, ta hambur beli la acara Pamaringu Eti la YKB GKI TV. Ba ndedi ta rongu ya na pulu nai Miri, mala kata hamayang. O Miri mapadikanya na awang dang na tana dang ihi mbu ndabana. La rehi na nu, Miri, mbuhang manya parongu ya na pulung. Hala Miri kau kapipi ari kama. Amin. Angu mbuhanggu, na pulung na paruangunda la ledi nanu, ruku na luri nama kuaha, ruku na luri beli. Wieling la Matiu kawudu 28, ndalar 1 la ndalar 10. Na papatandanda jeduyaka la ndalar 10, wana: Laku kai piakanja da angu dedinggu, kada laku la Galilea, lai nu napa da ita ka ya, wananja. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. Ruku na Paska nuna, nde jebaya ruku na luri beli nai Miri Yehu. Nuna ruku na lurinda nyuta, nama kapipita na kuaha na luri beli nai Miri. Na kuaha kebangkitan nai Miri, na luri beli nai Miri mana doka. Ruku na Paska yiana nde sejarah beya. Yiana kabar mahamu ya. Ndu ma mbu ndaba na tau nama parhaya lai Miri nama luri beli. Na luri beli nai Miri Yehu na panjilunja da luri da tau kawini nama lua la rieti. Na wai mata handuka na panjilung jadi hanggiala hawala. Wieling la luri nama mangadat dang jadi barani bieli patakanya nama padeni. I Miri Yehu na papanaunja wananja: Ambu mangadatu dangu laku kai patakanya. Na panaungu yiana, ambu mangadatu nuna, kada lawanya na mangadatu dangu da kuatirda. Kanadu na mangadat nuna na puhaha la mbuata mono. Na Paska nuna jeduyaka na huri nama pangadanya na luri dangu uharuya na huri nama ngandi ta la pantiwang. Na panaung laku kai dang patakanya nuna, kada laku patakanya na pulung na mahamu ruku na luri beli nai Miri Yehu. Nyuta ta pangitanya na luri na mahamu. Luri na pambada manang nai Miri wieling nama mieti. Angu mbuhanggu la tamu nai Miri Yehu Karitu. I Miri Yehu na patienda nyuta la pangia Galilea, la pangia lurinda holodu-holodu. La nu ta patuama dang i Miri nama pada luri bieli. Ambu mata dunya na mangadatunda na kuahaya na lurinda holodu-holodu. Mata kata palakuya na lodu nembi holodu, ta palakuya na parhaya manda lai Miri, dang kata luri manang kanadu i Miri Yehu ba luri bielina. Mata wayana kata pakapanduk manya la lurinda holodu-holodu. Kanadu na parhayanda nyuta nde parhayanda lai Miri nama mieti, tapi parhayanda lai Miri nama luri bieli. Amin. Mala kata hamayang. O Miri, hala manya parongu ya na pulung. Mata kama pakapanduk la ietima, kama parhaya langataka hanggang lai nyumu, ba nyumu Miri nama luri bieli, nama pakakuya nama akatu dang na pameti wang. Amin. Angu mbuhanggu la tamu Miri Yehu Karitu, takalio ana pulu nai Miri. Ambu maruamba dunya pa like, subscribe, dang pabierinya.